Hello. Atyu tana king kapitu nang Domingo ning Pamanyubling Mebie. Pakiabe tala king banal a misa ring kapasalamatan king karelang kebaitan, Portia R. Ponce, at karing sablang kaladwa king purgatorio, Aurora Tecson, Marcelina de la Peña. Balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka lang pakayapan, keka lang palabungan, keka lang pabanalan. Meyaus king bie pamipatutu, meyaus king pamanaral, O Ginu, balayan mu ang tabayanan, O Ginu, balayan mu papamungan, balayan a talatuki, balayan a mituburan, balayan a inaus mu, balayan a pinili mu, balayan mu, O Ginu, keka lang pakayapan, keka lang palabungan, keka lang pabanalan. King lagyu ning Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Amen. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo at ing lugud na ning Dios at ing pamikagum king Banal a Espiritu parati yang manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Ining aldo a iti tamu pagmasusyan taya ing pung kapiesta nang San Bonifacio, metung ya pung martir at metung yang obispo, iya ing ausan dang apostol da ring Aleman, o the Apostle of the Germans. Sisian tala ing rekatang kasalanan, manyatang kapatawaran king Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a Eukaristia. Ikang papabal sala kareng taung banal, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang batung sikwil da ring manalakad bale, dapot malyaring batung pamuntuk, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang parating gaganaka king taung tapat king Ginu na, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, i San Bonifacio, ing banal mung martir, pepalabung na ing kasalpantayanan kapamilatan ning keyang pamanaral at papatutuanan na iti kapamilatan ning keyang daya, king kapamilatan ning keyang panalangin, papanatilian mu ke sanang tapat king kekang kasalpantayanan, at dinan mu ke sanang tetagan mipasyag kaniti kareng keking bie. Iti ngan aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, mabibie at magari kambe mu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing liturhiya ning amanu. Pamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Buri nang abalu ning komandante nung nanu pin ing susuplung da ring Judio laban kang Pablo. Inya, itang kabukasan, pepalako no ring tanikala nang Pablo, at inutus na karing pamuntuk da ring saserdote at king mabilug a konseho, ing mipulung la. Kaybat, tiki ne i Pablo at pepayarapan ne karela. Inyang ikit nang Pablo king ding mapilan karing kayarap na, Saduseo la, at ding aliwa naman, Pariseo la, ngana migsalitang masikan king arapan ning konseho, "Kapatad, metung kung Pariseo, ding pengari ku Pariseo la. Miyarap ku kekayu keti, uling pananayan ku ing pangasubli rang mie ding mete." Kabud dimdam da ring sinabi na ning iti, migmula lang mitua ring Pariseo at Saduseo. Misagsag ya ing karelang grupu. Uling sasabian da ring Saduseo, king e la mipasublian mie ring tau, at king alang anghel o espiritu. Dapot ring Pariseo, maniwala la ngan tungkul karing atlung deti. Mitas nung mitas a siwala king pamintua ra, ding mapilan a eskriba, a kapangkat da ring Pariseo, tinalakad la at migprotesta. Migprotesta lang masikan, ngara, "Ala keng akakit a pamikasala king taung ini. Mekad menakit ya pin o mekaramdam metung a espiritu, o kaya metung a anghel?" Meging tutung magulu ing pamigbabarate da, inya migaganaka yang komandante, pota pamindangan de i Pablo. Inya inutus na karing keyang sundalus ing tipa la king kapulungan, at ilako re busal da i Pablo, at idala re kilub ning kuartel. Kanitang tutuking bengi, pepakit ya kang Pablo ing Ginu, at ngana keya, "E mu papainan ing lub mu, nung makananu ka minye patutu para kanaku keti Jerusalem, makanyan mu naman ing daptan mu keni king Roma." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, pakibat tamu pu. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. O Dios ko, ingatan mu ku, uling keka ku magsantung. King Dios kakung sasabian, ika ing kakung bukud Panginuan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian. Ing tula a kakung pagnasan, karing gamat mu, mayap kung kapalaran. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Ing Ginu, kaku yang purian, uling kakung babie yang mayap a kausukan. Kakung kaisipan, keya yang tatairan. Busal naman ning kabengian, e ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku, at e mauugun. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Inya ing pusu ku, masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua. Pati pamikatawan ku, matatag ya. E mu ipaintulut ing miras ku king karinan da ring mete, ni e mu paintulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Ing dalan a painturu king bie, kakung pepakit me. Siping ku, atyu tulang alang kapante. Ing saup mu, magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, iligtas mu ku, ika ing pag-asa ku. Talakad tamu pu ban parangalan ing Mayap a Balita. Aleluya, aleluya, aleluya. aleluya. Ing Ginu ngana, "E ra ko lakwan magdili-dili, magbalik ku kekayu at magsaya la ring pusu yu." Aleluya, ah, aleluya, ah, aleluya, aleluya. Ing Ginu, Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Tinalanga ya banua i Jesus at ngana, "Ibpa, e mu ila ing ipanalangin ku, nune pati retang maniwala kanaku, uling ing karelang patutu. Maging metung la ngan sa, Ibpa, antimo ika, ati ka kanaku, at aku keka ku, bang ila man maging metung la keka. Kanita ing yatu maniwala ya king ika tinubud mu ku. Dininan ku la reng king ligayang binye mu kanaku, bang ila maging metung la antimo ika at aku metung kata, aku ati ku keka, at ika ati ka kaku, bang maging ganap lang metung. Kanita ing yatu abalu na ing tinubud mu ku at liguran mu la antimo ing pamaglugud mu kanaku. Ibpa, buri ku nung nu ku karin kayabe ku la reng binye mu kanaku, ba rang akit ing ibie mung kaligayan kaku. Uling liguran na ku bayu ya pa melalang ing yatu. O Ibpang banal, e na ka balu ning yatu, dapot aku balu ra ka, at deting binye mu kanaku, balu ra na ika ing mitubud kanaku. Pepakit ka karela at sindu mung daraptan iti bang king lugud mu kanaku binye karela at aku manatili ku karela. Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a sisilim pu kekayu ngan. Mayap a sisilim pu. At ngeni pung aldo ngeni, iti tamu pagselebran tayang kapiesta nang San Bonifacio. Iya pu, metung ya pung obispo, at iya pu, metung yang pari, at iya pu, kebaluan ya bilang pung Apostles of the Germans, o ing apostoles dereng Aliman. Uling iya menigobra ya kanita karin bang ipanalaganap ne ing Mayap a Balita ning kaligtasan. At iya pu, kebaluan ya na ya kanu ing ginawa king mumunang Christmas tree. Uling pung ketang panaun na, atin pung metung a tanaman, metung yang oak tree, da deng tau iti sasamban de. At e ya mu samban de, nune iya, iyayainan de pang, o dadaunan de pang anak na papaten da, at itang daya ning anak yang tutugtug da ketang tanaman a ita, itang oak tree a ita. At kanita, itang oak tree a ita, iti meputut ya. At kaya pangaputut na, atin pung sinibut a metung a tanaman. At itang tanaman a ita, agyang pung winter, agyang pung mayelu, agyang marimla, manatili ya pung kule green. At kanita, reng kayang bulung, deti pu tuturu la karin king banua. At kanita ining tanaman a iti, yapin ya ing simbulu na ning Christmas tree, at inaus de pung Child Christ Tree. At iti, mimie yang kapayapan ketang lugar a ita, uling pung itang tanaman a ita, iti, metung yang maging simbulu na ning anak a Jesus. Ngeni pung aldo a iti, nung pekiramdaman tang masalese ing kekatamung ebanghelyu, akit tamu na ing yatu iti metung yang yatung mitmung pamisagsagan, metung yang yatung mitmu yang dibisyun, at metung yang yatung e pamikasundu. Nung lalawen tamu pu, king bung pamilya tamu, neng kaya king mismung pamilya tamu, akit tamu pu ing pamisagsagan e. Retang e la mikakasundu reng membru ning pamilya. E la mikakasundu king deng membru ding pamilya, uling pipapaten deng kayamanan. O kaya, pipapaten da pu nung nanung alakwan da reng pengari da. Neng kaya iti ing akit tamung pamisagsagan king pamilya. O kaya pu, ngeni akit tamu pu ing pamisagsagan king gobyernu. O, atin pa bang impeachment o ala nang impeachment? Kaya pati pu reng pung manungkulan ta king gobyernu ngeni, ila misasagsagan la. Aliwa mu pu ita, pati naman king pisamban ating pamisagsagan e. O, neng kaya abe-abe ku king pisamban, potang kaya kanita, mipapagtsismis la. O, at itang tsismis a ita, iti magdalang pamisagsagan. At tamu pin, we are now living in a fragmented world. Itang yatung ating pamisagsagan. Kaya kita pa mu pu king kekatang mumunang pamamasa, makananu pung i San Pablo, iya sinuplung da ne king kongresu. Bakit sinuplung de king kongresu? Kasi iya manaral ya tungkul kang Kristo. At ing Kristo nga iti, yapin ya ing Kristong sinubling mebie. Mipate la pu reng adwang grupung o reng adwang religious group. Ninu reng adwang religious group a reti? Deng Pariseo. O, na ila maniwala la ating pamanyubling mie. Maniwala la na ating bie alang angga. Maniwala la karing anghel. At deng Saduseo. Deng Saduseo naman, e la maniwala na ating pamanyubling mebie. E la maniwala na ating bie alang angga. E la maniwala king kareng anghel. Nya ila mismu, pareho lang religious group, karing king templo, ila mipate la. Uli na mu king pamanaral nang San Pablo. Pero, kabang i Pablo makakulung ya, dinatang ya ing Ginu kaya, at pekisabian ne, ngana, e ka sana masisira lub, ngana. O, patatagan mu ing kekang sarili, at isundu mu ing kekang pamamalita, king mayap a balita ning kaligtasan. Kaya nung dimdam tamu pu king kekatang ebanghelyu, nung ating pamisagsagan nang kapagnasan na ning Dios. Ing kapagnasan na ning Dios, yapin ya ing pamisanmetung. Actually, atlu la pu reng sinabi na ning Ginu, that they may be one, that they may completely one, that they may be one. Yapin ya pu ing pamisanmetung. At nanu ing pamisanmetung a iti? Mumuna, yapin ing pamisanmetung ta king kasalpantayanan. Bali pu, ngening panaun ta ngeni, karakal a relihiyon. Pila la reng relihiyon ta kayang atin ngeni? Reng namu pung fundamental sect ngeni. Deng ausan tamung born again, Protestante, o Baptist, Methodist. Karakal dang karakal den. Maigit lang 700,000. Reng pung, o, ausan tamung sekta ngeni. Nung lawen tamu pu, e wari ing Ginu, metung ya ing kasalpantayanan a tinatag na keti king yatu. At nanu ing kasalpantayanan a iti? Ing kasalpantayanan Kristiyanu. Kaya ngana pu ing punitang mestru kanita king theology, ngana, nung kanu ing metung a relihiyon, o, manira yang aliwang relihiyon, e tutung relihiyon ita. Ne? E tutung relihiyon ita, uling itang kayang gagawan, metung yang relihiyon a pamisagsagan. Nune, ing pamisan metung, yapin itang pamisan metung king kasalpantayanan Kristiyanu, at ing kasalpantayanan Kristiyanu nga iti, yapin ing kasalpantayanan a tiru na ning Ginu kekatamu. Kadwa, nanu ing pamisan metung a sabian ning Ginu? Pamisan metung king katuruan. Kaya sinabi na kekatamu king katang ebanghelyu, nung makananu ka, Ibpa, ampo aku, misan metung katamu. Kaya pu, misan metungan king pung kautusan nang Kristo. Kaya itang kautusan nang Kristo nga iti, yapin ya ing magdalang pamisan metung kekatamu. Bakit? O, reng waring kautusan na ning Ginu, ing kayang kapagnasan, yapin ing isalbag na katamu? Ali, ing pung kayang kapagnasan parati, na pisan metung na katamu. At katlu, nanu ing sinabi na, ing pamisan metung king lugud. Uling pung ing Ginu, ing katuruan na ngana, luguran me ing Dios, at luguran me ing kaparang tau. No more, no less. Ing e gana-ganang gagawan tamu, yapin ing lugud tamu, at ing lugud a iti, yapin itang lugud a pepakit na kekatamu ning Ginu. Itang lugud na king relasyun na king Dios. Kaya pu, ngeni pung panaun a iti, ning yatu a iti, mitmu ya king pamisagsagan, mitmu ya king dibisyun, mitmu ya king pamipate-pate. Nanung sinabi ning Ginu king keyang panalangin? Ginu, sana maging metung na la mu. E mu pu sinabi na iti king minsan a beses king pamanalangin na, nune sinabi na atlung beses. Uling iting pamisan metung a iti, pamisan metung king kasalpantayanan, pamisan metung king katuruan na ning Dios, pamisan metung king lugud king bawat metung at metung. Ginu, dela me i Pablo at kaybat i Pedro karing Roma, a nung nu ra aligwak king karelang daya king malaya nang kaburian ning Dios, king sentru ning Kristianismu. Milipat ya ibat Jerusalem papunta Roma, aduan ta king kang Kristo, ing pasiknangan na ing debosyun at kapamintuan tamu king keyang bikaryu at ngatang manalangin, O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Itangan pu. O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. O lubus mayupayang Dios, ing pamamaralan mu e na kalupa ning kekami. Kapilan man sana, e ke mag-alinlangan king kekang kaburian. Ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu kami. O mayap a Ginu, king makayatu mung bie, misan man e ka minta Roma. Makanyan man, pinili me ing syudad a ita ban maging tuknangan ning kekang bikaryu. Makiramdam ke sa keka, antimo ing pamakiramdaman mi keka, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. O mapamakalulung Ginu, dakal la kekami ring e mipunta Roma. Makanyan man, apipihu mi ing pagkaluban mu king pamikakasundu nu keka man karin, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios a Ginu mi, pakiramdaman mu kami. O malugud a Ginu, balu mu king masalese, uling lelangan at kinapus mu kami. Tipunan mu ke sa lalam nang pamatuknangan ning kalili nang Pedro, ipanalangin mi keka, O Ginu. O Dios at Ginu mi, pakiramdaman mu kami. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Banal a Ibpa, e mi la mu panalangin deng atsu ngeni keti, nune reng atsu king mabilug a yatu, at maniwala keka at king kekang Anak, misan metungan mu ke sana lalam ning mayakit nang bikaryu ning pakamal mung Anak a mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Ing liturhiya ning Eukaristia. Malukang anak mu, atsu ngeni arap mu, tinape at alak, karelang yayampang, bunga Puri ing Dios, meto sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting tinape, para kekami maging yang tinape ning bie. Puri ing Dios kapilanman. Matampang a ini ing Anak mu, uling balu mi tutulang maluka, gawan mung karapat-dapat. Puri ing Dios, meto sikluban kekang kayapan, tinggap mi iting alak, para kekami iti maging yang inuman ning kaladua. Puri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sana ning Ginu ing karing gamat mu, ing kapuri't kaligayan ning kayang lagyu, king kasaplalan ning mabilug ming Santa Iglesia. O lubus mayupayang Dios, balikdan mu reting ain a darala mi kaniting piesta ning dangalan nang San Bonifacio, ike sanang magmasusi king misteryu ning kamatayan ning Ginu, apakyapusan mi ya ing lugud a pagmasusian mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la reng pusu yu. Makayap na no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Iti karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios a alang angga at lubus mayupaya. Pagkalub me king banal mung Santa Iglesia iting kapiestang parangal kang San Bonifacio, agyagan mu kami kapamilatan ning banal a bie. Tuturu mu kami king kapamilatan ning kayang pamanaral at babie mu ing kekang pamangalung bilang pakibat king kayang panalangin. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin king banua, alang tuknang at ngaming pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, papagbanalan mu la reting ain king ambun ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binie ne karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana: Kunan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran da ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganaka kanaku. Misteryu ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panaun. Inya ngeni ganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie ampo ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka, ing papalyarian mu kaming matampang talakad king arapan mu bang sumuyu keka. Papagkumbaba mi mu namang pagamu-amu, nune kami ngan sana misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ngan anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia makalaganap king metung a yatu, bang biganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, kambe nang Leo ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang pari ampong diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenaya king subling mie ampo ding sablang miyangu na bie, tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, bang kayabe nang Maria ing Birhen, Indu ning Dios, kambe nang San Jose a keyang esposo, kambe ring sablang apostol, ding sablang banal a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Kristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Ini pu, manalangin tang mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ya ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristo a kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa balikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Santa Iglesia, pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ika a mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu parati ya sanang manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakit tamu pu ngening mikakametung ta king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kordero ning Dios. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, yang milalako king kasalanan ning yatu, mapalad tang mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at daya nang Kristo, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangatmu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung at Yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Papagpainawan na ku king malabung a dikut, king maglapo a danum, karin na ku tatayran. Ya ing pastul ku, ya ing Ginu ku, ya kabud ing bandi ku. Ing Ginu yang pastul ku, yang mangapnu king kakulangan ku, kapilan man e ku kagisanan uling sabla kaya manibatan. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, i San Bonifacio megobra yang alang tuknang para king kasalpantayanan, ginamit king keyang bie kaniting kasuyuan, king makanyan mu namang tune kasalpantayanan, pasiknangan me sana ing kekang balayan, at saupan meng mipasyag kaniti mu man king amanu at dapat. Kapamilatan ning upayang babie na niting Eukaristia, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Bukas pu, first Friday of the month, atin tamu pung misa, kay para king debosyun tamu king Sagradong Pusu nang Jesus, ating misa tamu pu alas 6 na naman ning bengi. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios, mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ing Anak, ampo ing Banal a Espiritu. Misa midaun ne, meta na king kapayapan at lugud kang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a sisilim pu kekayu. Mayap a sisilim pu.